چالاک پیش تمور، ایلو سے ٹی کشور، گڑا خشتاتے ٹی بند کرور، دانگر اینگر بند کرور، ولدا مشائنگ شروع کرور، داسا پورو مکمل کھڈ کریر، کل داسا پیش تمور مونی ہنور، داسا ملائکہ تیٹی سر ملنگ ٹی، حدیث شریف ٹی پلنگ ٹی، ہمو تم مش کرور تا، ما ربک، او بندغ ءِ خبر تیرے خدا درست کرے، سیاقت تیرے خدا تو واسطے مسر یا متنے، اگر جانوس بس تو جانو جواب ایتو قیامت اسکان پا خلنگو۔ کہ ای بندغ آک ہنو کہ ملاکاک بریرہ، او لڑزنگ ٹی تمک۔ صحیح؟ دہشت مرے نا، رعب مرے نا، لڑزنگ ٹی تمک۔ اللہ، اللہ تو نواز کرے، اللہ حاضری انجلا تو پر۔ ہراتم کہ جواب ایتو تو لڑزوئی، لڑزنگ نا وخت ہے، ملاکاک غرزاتے خلنگ شروع کرو۔ ہنو غرزو، اللہ اکبر۔ امام الانبیاء پائے کہ دنیا نا بندغ جناک اوار تمر، او غرز سرفنگ کپسا کہ ہمو بندغ قبر تٹی ہمو ملاکا کٹو۔ کنا پیغمبر نا گپا کل پراست۔ صحیح؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گپاتن قربان مرے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پارے کہ قبرستان خلبو۔ اللہ نبی پارے قبر ہر بندغ توار کرنٹی، 70 وار بندغ توار کرنٹی۔ او ایلم، او بندغ گنو قبر نگار دی چکر کیسا، دیکھ خل اللہ نا حیا کر۔ کنا تٹی نے بروئی ءِ، ای تو مصر جاگہ اٹ، ای تو جوجکا تا جاگہ اٹ، ای تو تیل تا جاگہ اٹ، ای تو دوشا تا جاگہ اٹ، ای تو بھلو بھلو تکلیف تننگ نا جاگہ اٹ۔ اللہ نبی پاک ٹی قبر تٹی بندغ سر مر، اگر بے دین و بندغ سے خدا ناراض کرینے، اللہ حکم کندے ملائکہ مر کبو، دانا زی عذاب دروازہ تے ملبو، دوزخ نا دری ملنگو، امر ہشنگو، جو کہ تندور تٹی گڑا ہشنگو۔ صحیح؟ قبرستان مستقل و جہان سے۔ و بعد انگت بارہ تیرو بلس اس کو یکی ارا تمنو سٹی۔ واہ واہ شیر جان دعا کھا مستی کھا۔ مستی پڑے دے انارا تے خوکی قبر ٹی۔ بس دا اس کم جوان ننا کہ بیمار غریب تمارے منڈ ٹنڈ نا جوان پھڑ نا پوری بندغ نا۔ بس بابا دعا کبو داسا مستی کان ہڈاک ننا پدین مرے۔ اڑے نا ہڈاک امری پدین مرے مستی۔ مستی تو ہڈاتے خاخر لگی۔ نا ہڈاک مستی پدین مرا۔ و بازا کن پر جوان مسنا اسہ جان تا چھٹا۔ ہاں بھائی، نا براوی اسٹ کسکے نا مدیخ بیمار مس منتو کہ کسکے نا۔ و پدن سہی بس غریب نا جان چھٹا ہڈاک تا پدین مس۔ بس دا ہنا ہمے تے خنا تے داسا پیش کما۔ او کنا ایلم، دا دنیا نا تکلیف آک ہچ نہ اس تو قبر آن سختی بھاز زور۔ دنیا نا تکلیف آک ہچ نہ اس تو بھلو بلڈنگ اس بندغ نا دوئی تمے انگا کم ءِ کہ قبر نا تکلیف آک بھاز تیز ءِ۔ اللہ نا قرآن اعلان کرے، دیندار نا بندغ آک تو چھٹرہ، بے دین نا بندغ آک پا دوزخ ٹی ءِ۔ اللہ سبحانہ، يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه، فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول، قرآن پاک اعلان کرنگ ٹی ءِ، او بندغ آک، ہراتم نما حیاتی پورا مس نما وقت بروئے، وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا۔ ہمو بندغ آک اللہ ءِ ناراض کریر دنیا نا تٹی، نماز آتے خوانتو، قرآن تو واسطو تخار، بے دین مسر دنیا نا ہنار، قرآن ءِ ہلار، دیندار دین نا کل ہیت آتے ہلار، اللہ نا اُرا تینا بیزار مسر، داسہ کس کرینار، قیامت ءِ خدا فیصلہ کرے، ملاکا دانا چپیکو دوٹی کتاب ایتبو، لیکن او ملاکا چپیکو دوٹی صرف تفے تا، دانا پھڈ ءِ چیر بو، مخ ہم چیر بو تا، دا چپیکو دوٹی دانگن ہے کو خیر انت کش بو تا، کتاب خیر میں بو تا خیر ہم خوانے، اقرأ كتابك، داسہ تینے کتاب خیر ہم خوان، بندغ پاوہ اللہ، دا تو کتاب کنے خیر نے، پھڈ کنے چیرنگا، مخ کنے چیرنگا، مچو جان کنے چیرنگا، سہی جتا کم میں انتیو، باز ایزا کل انتیو، او اللہ، کتاب ہم خیر نی امری خوانے ہوتا، اللہ پانتے ملائکہ زو کبو، دانا لکھ دوتے شابو، زو کر مونے تم خیرن کبو، اللہ دانا مونے مرن کے تیار افٹ۔ بے دینا بندغ ننا حال قرآن پاننگ ٹی۔ اللہ سے پاٹی، وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا۔ ہراتم پڈ تا چیرو، مخ ہم چیرنگو، چپیکو دو خیرن پیش تمو، ہمو تم پارہ او خدا کرے کسف، او اللہ کرے کسف، کنا زی موت مرے جوالے، دا تکلیف آتے خلق خمبر، مچو پڈ کنے چیرنگا، مچو جان کرے ختم مسئلہ کسف کرے۔ اللہ پانتی خبردار، لکھ مرتبہ موت توار کر، داسہ ہزار مرتبہ پا کہ کہے، کہے، کہے پیسہ، اندا تکلیف آتے خدا نے کن یکا ہی مکر کرینٹ۔ کہ ای بندغ آتا پھڈا کن چیروک مرو۔ امام نمدار رحمت اللہ علیہ پارے کہ قیامت نا دھماکہ ٹی کنا امت نا بندغ قبر آتن پیش تمور، انو بندغ ہم پیش تموئے کہ او تینا دو مروئے نہ نت مروئے۔ ہنو بندغ کہ پیش تمور قبرستان اٹ، قیامت نا دے دے کہ اوتے دو ہم مفوئے، پا نت ہم مفوئے۔ تو صحابی پارے، سائیں، گڑا امری معاشر نا میدان ءِ پند کرو۔ اللہ نبی پارے، گڑا نم ہندن سمجھنے کہ نت اٹ بندغ پند کننگ کیک، دوت اٹ کیک، اللہ نا مرضی سینہ غٹ ہم پند کرفک۔ صحیح؟ دوشہ غاتا لکھ خیر با۔ ہفتو یا ہفتہ؟ ہندن پاریبو ہفتو، گڑا نما علاقہ ٹی برو، ننا کنڈ تو چڑاس۔ صحیح؟ اف نا دوشہ غاتے۔ اور ہم کیری تون تا۔ اللہ رحم کے، چڑو دا گونڈ اس، چڑو مسیٹ ٹی برے نا، اسٹ خنبر خنت۔ اللہ رحم کے، خدا خیر کے۔ یا سسو مارا تا مرغنا تا لسٹ چڑون برے نا۔ چڑو دیکھ لکھ دن کے نا، انشاءاللہ نہ حاجی خنگور، نہ ایلو خنگور۔ مالو تو انشاءاللہ اشرف ہم چبٹا تنفوئی۔ ہاں سے مخلوق نہ روئے، انو روب سے دوشہ ٹی، اور نہ رو دو، نو دوشہ، بلو بلو سومار کے قبر ٹی بند کھلے، گڑا وہ بندغ نا انت حال مرو۔ داخو دوشہ سر سبائے پٹ سرورن کرو دوشہ، 100 بندغ مچ کرو داخو دوشہ سے۔ اور اوتہ کہ 100 دوشہ، اسٹ کم 100 دوشہ کہ بندغ نا نقل وٹی کاتم اسکان تینا بائے سخت کے، اور اوتہ نے بلو زہر سے کہ مدینہ سردار پالن تے کہ بائے تینا پاس کے ڈغار زی ہف کے، قیامت اسکان ڈغار آبادی تف کے، نما میرا کم زہر خرین مرو۔ نا صفا تو بندغ مسلمان تینا قبر میں پرواہی ہے۔ باقی ہم فلش آ غور زی اٹ گچین جوڑ کے بت باتے، بڑے باتن جوڑ کر کٹی۔ نا بندغ بیٹھے تو پکنی باتیں جوڑ کننگ تیس۔ باتیں سینگار است ہے تو کٹی نا، مسئلہ کل کٹی مننگ تیو۔ اللہ نا قرآن اعلان کرے، اللہ سے پاتی، وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا۔ ہرا تو پڑ کریر، داسہ بیخ پریشن اس ناڑ کریر، بندغ سر مریر تو ہزارہ بندغ مچ مریر کہ ایلم نا پریشانی، ماما نا پریشانی، پیسہ میتون، نشہ نا سیلاک ہم لگور، ولدان خورینہ کہ یا اللہ بندغ ننا بچو یا کرو۔ اے تو دا مچو پڈا مرنگو، مچو مخ خیرن زیرو، چپی کو تو دانگن مرو، دانگن پیش تمو خیرن۔ لیکن صرف دو دفعہ اللہ نبی پارے ٹی ایک رہی نماز۔ دا لخت ملائکہ دن کے کرور، زنو ٹی دوی شاغور، دن کے کرور، مون تا خیرن کرور، انا طریقہ دے کٹ سا دوزخ میں تدی سر کرور۔ اللہ نے قرآن پاک یعرف المجرمون، قرآن پاک اعلان کرے، مجرم آک مرن درست مرور، بے واری گناہگار آک مرن درست مرور، قیامت نا میدان ہے۔ اللہ نے قرآن اعلان کرن دیے، بندہ آتے پاک دیے، یطوفون بینہا وبین حمیم آن۔ دوزخ ٹی بلو بلو تڑاپ جوڑ مرور، میل آتے میل، 10، 10 میل، 20، 20 میل بلو تڑاپ جوڑ مرور، اوٹی دیر مفے، اوٹی چلو جوانو دیر مفے، یخو دیر مفے، او دیر کم لار کرور دوزخ نا تٹی او، اوٹی جتاک کم مچ مرور، اوٹی مچو جان نا سوک ہم گند کریر، ہمو تو مچ مرور، ہمو دیر انو لار کرے، ہزار فتا دیر برزا انو لار کرے، جوش کرسا، ہمو بندغ آتے، مجرم آتے، گناہ گار آتے، گندہ انگا بندغ آتے، اللہ سے حکم کرو مراکز، انا بندغ آتے کر کرو، ہمو دیر تٹی جدو بلت کربو، دو کلی میدان ہم کلے جی، انو بندغ آتے باسنا دیر تٹی جدو بو۔ حدیث ٹی بریک، ہراتم کہ بندغ ہم باسنا دیر تے دڑنگرہ تو مچو جان نا تسو لغڑ مریک۔ چلو ہڈاک بچرہ، مچو جان نا سو ختم مریک۔ کاٹم وٹی نت اسکان مچو سو دیر تٹی تمک، ہڈاک انت بوش پیش تمک، بندغ حیران کے، او اللہ ای ہشنان، او اللہ ای لار کرے، کنا جان نا مچو سو ہنا، کنا جان نا سر ہنا، لیکن اللہ اونا توار ہم کنڈ توجہ ہم کپوئے، ملائکات پہ جواب ہم تو کہ دنیا تٹی داک مغرور اسرا، ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین۔ ہمو بندغ کہ کنا عبادت منائی کرے، یکائی او تے دوزخ ٹی داخل کرے۔ او دوزخ ٹی تمور، او تا کہنگ ہم مصیبت، او تا بیماری ہم تکلیف، او تا سکرات ہم تکلیف، او تا کہنگ ہم تکلیف، ہر وقت پریشانی ٹی مرور۔ او کنا ایلماک، کنا دوستاک، کذبون مان انت مرو، یعنی قرآن زی عمل کتو، اللہ نا حکمات قبول کتو، امری کون دی بلو بلو تکلیف مرور۔ اللہ سبحانہ فاما من اوتی کتابہ بیمینہ فیقول ہاؤم اقرءوا کتابیہ، واما من اوتی کتابہ بشمالہ فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیہ ولم ادر ما حسابیہ، یا لیتہا کانت القاضیہ، ما اغنی عنی مالیہ، ہلک عنی سلطانیہ۔ کنے بندغ آک ہم ہرفرہ، پیسہ نی براہوئی ٹی ہم تقریر کیسہ انت۔ ای بھلا پہ گڑا معنی تمری کیسہ۔ ہرفرہ کنے مخلوق آک۔ تو سے تما واعظ کلاو پہ برو ٹی معنی کن کلاو۔ ارے معنی تینا بولی ٹی کیرہ، پہ معنی مری مریک۔ انگا سے ٹی ہنا نا، براہوئی سے نا خلق ہنا، دا چنکا چنکا براہوئی نما کیرہ، چنکا معصوم آ۔ ہیت کیرہ ہم چنکا۔ گڑا واپسی بس احوال القرآن پہ ہیت خبر ہنا، تو بابا براہوئی تے خلق ہنا، دا خنگا چناک تم براہوئی کرا۔ دا خنگا معصومات خناٹ، او ہم گڑا مڑا کرے براہوئی کرا۔ وے بلا تو تولوک اس بس بابا، خدا پہ ناراض مرے انو نی۔ ارے تینا بولی کننگ ٹی خدا تے ناراض مرے۔ معصومات چناک پہ ہیت کریرہ، سے براہوئی کریرہ۔ انتے کھڑے پارے کہ نی امری براہوئی گوری ترجمہ کیسہ بلا۔ کہ سندھی ٹی ترجمہ مریک، ہندن پا براہوئی ٹی ترجمہ مریک۔ او پہ شاید قرآن ہم براہوئی ٹی خوانوئی۔ ابا قرآن تو عربی، قرآن تو براہوئی ٹی بفک نہ سندھی ٹی مریک، لیکن ترجمہ تو مریک نا۔ نا تو خدا نا مہربانی، ہر بولی اللہ قدرت توفیق تسنے کہ قرآن حقیقت بیان کے۔ ہر زبان اللہ سے توفیق تسنے۔ دلیم اودے سندھی ٹی کیو، ہمو دلیس ای براہوئی ٹی ہم کیوا۔ دعا اللہ سے نما نا موت ہم جوان کے، پد قیامت ہم جوان کے۔ دوزخی دوزخ ٹی مرور، قرآن پاک ٹی کنا ایلماک۔ اللہ سے توار کنے بندغ دوزخی توار کیرہ، ہزارہ سال دوزخ ٹی تمانو، خاخر تے ہشنگ تیو کنا ایلماک۔ نرینہ کم موت ہے، زالبولا کم موت ہے، دو کم تفوکو، مو کم تفوکو، لک کم تفوکو، نہ کم تفوکو، فرار کننگ تیو، کئی سال گدرے نا دیر نظر سے ملپو، ارغ نا باخو سے ملپو، داسہ برزا توار کننگ تیو، جنتی برزا جنت ٹی چکر کننگ تیو، دوزخی کیرہ نن توار کیرہ۔ الله سبحانه وتعالى نادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله، قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا۔ قرآن پاک اعلان کننگ تیو، دوزخی کئی ہزار سال دوزخ ٹی ہشنگار، خاخر تیٹی لگنگ تیو، دو کم تفوکو، نہ کم تفوکو، مچو جان سلو ہشنگانے، داسہ توار کیرہ، جنتی تے برزن خنار، جنتی چکر کننگ تیو۔ او جنتی، تین سے تو مہربانی کبو، نن ہشنگار، ننا دوی کم ہشنگار، خف کم ہشنگار، خن کم ہشنگار، دو کم ہشنگار، نہ کم ہشنگار، کئی سال آک مسنو دیر خنتن، نن تو بنگلہ تیٹی دنیا ٹی رہنگانہ، یخو دیر کنونا، فریج آتا دیر آتے، ایئر کنڈیشن تیٹی خاچانا، دادے ہزار سال آک مسنو دیر گل مس خنتن، مہربانی کبو، نم تو گنجاکو، اے چشمہ آکو دیر آتا، پروان نم تو بار، دیر ہم نم تو بار، مہر ہم نم تو بار، امیر ہم نم تو بار، نئے باز تفبو، لت چلو دیر ہم پر کبو، چٹ اتبو، نن کچک اور بات رو تاج کے نا، بلکہ پھر کے، پھر نہ دیر ہم بار تیرا بات تی دیر جت نا، بلکہ پھری کس میں بارے تمے، بلکہ نہ پھر دی خود دے مرے، مچو جان من خاخر ہشا تباہ کرے۔ اللہ نے قرآن فاتح پاک سے کہ دوزخی امن فراد کیرہ، جنتی تے توار کیرہ۔ لیکن برزن جواب انت نن چیے، جنتی تو بننگ چیے، لیکن ہاں خدا نا غیرت ان قربان مرے۔ اللہ سے ملائکات پہ اعلان کبو، زو کبو جنتی تے پابو، تینا باریکا تیٹی دبو، تینا کوٹی تیٹی دبو، تینا بنگلہ تیٹی دبو، دوزخی تون ہیت کپبو، حرمهما على الكافرين۔ ای نافرماناتے انکار کرو کا تیے، جو جنت نا دیر تو تینا جاگہ، میوہ تو تینا جاگہ، معمولی گڑائی خدا حرام کرے۔ جنت نا ہر گڑا دوزخی تے حرام ہے۔ صحیح بر انت سے کن داخہ کاوڑنگا، انت دا بندغ تے ناراض مسنے۔ الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا۔